Okay, all right. So, lhig dooin jeeaghyn er yn caslys-çheerey jeh Mannin ayns shoh. So, ta shin cummal ayns y jiass. Jiass, yeah, ta Purt le Moirrey ayns y jiass, nagh vel? As ta Rhumsaa ayns y twoaie. Twoaie. Nish, technically, ta Purt ny h-Inshey ayns y heear. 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 Well, hiar, ta Doolish ayns y hiar. Yeah, Doolish ayns y hiar, Purt ny h-Inshey ayns y heear. But my t'ou, lhig dooin gra dy vel oo ayns Balley Keeill Eoin, ta shen dy ghra St John's. Yeah, ayns mysh y vean. Yeah, as t'ou goll lesh Purt ny h-Inshey, t'ou goll sheear, sheear, yeah. But my t'ou goll lesh Doolish, t'ou goll... Hiar. Oh, shiar. Shiar. Shen eh, shiar. Shiar. She feer doillee, nagh vel? So, ayns Balley Keeill Eoin t'ou goll sheear dys Purt ny h-Inshey, yeah, as shiar dys Doolish. Agh tra t'ou, like, loayrt mychione yn boayl. Yeah. She, yeah, like, Doolish ayns y hiar as Purt ny h-Inshey ayns y heear. Jeant dy mie. Tra t'ou, like, gimman, t'ou yeah, goll sheear as shiar. Yn red elley. Yeah, as ta mee just gra son goll, my ta mee goll voish Purt le Moirrey dys Rhumsaa, ta mee goll lesh y twoaie. Lesh y twoaie. As voish Rhumsaa dys Purt le Moirrey, ta mee goll lesh y jiass. Lesh y jiass. Gura mie ayd.